Saudozu Egídio Cabral Mausala hakotu nia peregrinasaun iha mundu, tanba sofre moras komplikadu, ne'ebé durante ne'e hala'o tratamentu iha Hospital Referral Baucau, no la konsege salva nia vida, to'o saudozu hakotu nia iis iha loron 30 fulan Marsu tinan ne'e. Saudozu moris iha loron 25 fulan Abríl, iha tinan 1929, iha suku Laisorulai, postu administrativu Quelicai, munisípiu Baucau. Família husi saudozu sente orgullu ba saudozu nia sakrifísiu ba luta libertasaun pátria, tanba liuhusi sira-nia luta mak ohin loron rai Timor hetan nia independénsia. Maibé husi ninia sakrifísiu ne'e, hanesan ninia tinan ida ne'ebé avansadu, nu'udar idozu, nia hetan. Maibé ninia sakrifísiu ne'ebé ke dehan diferensa husi idade másimu, nia nunka hetan, i nia husik hela de'it ita nune'e, ami oan no bei-oan sira nune'e. Ida-ne'e mak ami-nia tristeza, maibé ami-nia orgullu mak ne'e. Hodi ami-nia avó, ami-nia aman ninia sakrifísiu ohin loron bele liberta ona, iha ami-nia vida no ami-nia rai lulik ida-ne'e ba futuru. Ba futuru, ami-nia mak ne'e, ami-nia tane lima mak ne'e de'it. Ukun-na'in bele loke matan bá, bele loke fuan bá, tetu ho di'ak para povu ne'e bele hetan hanesan. Se lae, ninia maluk sira seluk mós sei hetan hanesan ha'u-nia aman. Ha'u-nia aman ida ne'ebé ke rekoñese liurai de'it la hatene, la rekoñese ona. Satán ida rua ne'ebé ke subar liman, hodi ajuda ba ita-nia maluk sira, i ikus mai, ida be hela alu-funu mós la iha ona, i ida be saida, la hetan rekoñese. Ida-ne'e mak hanesan. Nu'udar oan kiak, afanu, i liuliu hato'o, se bele konsidera bá. Maibé ami-nia devér hato'o, liuhusi publikamente, para matenek-na'in sira hatuur loloos. Se lae hanesan ohin ha'u temi ne'e, ida ne'ebé ke uluk rende tiha kilat mai vila, tanba maluk be iha ai-laran, sira servisu hamutuk fila fali, sira bele hetan fila fali oportunidade, 8, 14, 15, 19, ida ne'ebé ke alu-funu ativu durante 24 anos, la konsidera. Iha tinan 1972, saudozu Egídio Cabral Mausala sai segundu liña servisu iha Laga to'o tinan 1973. Atu muda fali ba liña fronteira, saudozu nia maun Afonso Cabral Lasama maka troka fali saudozu nia fatin. Fila husi segundu liña, saudozu Egídio Cabral Mausala asume kargu nu'udar kapitaun ba suku Laisorulai de Baixo, to'o militár Indonézia tama mai Timor iha tinan 1975. Iha fatin hanesan, xefe suku Laisorulai rekomenda ba Comissão Combatentes da Libertação Nacional, CCLN Nacional, atu dignifika kombatentes sira-nia luta libertasaun pátria, tanba sira iha direitu. I hanesan autoridade tenke ser rekomenda ba CCLN Munisipál no CCLN Nasionál, hodi nune'e bele dignifika no valoriza ba ita-nia antigus kombatentes da libertasaun nasionál, e inklui mós kombatente sira. Tanba ne'e sira-nia direitu. E direitu ne'ebé mak sira iha, tanba ne'e la'ós mai husi ema ida nia nasa. E mai husi ema ida-idak nia konxiénsia rasik. Tanba de'it defende rai ida-ne'e, povu ida-ne'e, nasaun ida-ne'e. Entaun sira deside sira-nia an, hodi reziste. Tanba ne'e maka Estadu iha ona programa, iha planu para atu fó rekoñesimentu ba sidadaun sira ne'ebé maka partisipa funu ida-ne'e, perante funu 24 anos, sira direitu para atu hetan valorizasaun Estadu. Se sira la partisipa tanba ami fó atende tiha ona, mas kuandu la partisipa, ami mós sente dehan ne'e triste uitoan, tanba ne'e hanesan autoridade ida sente triste uitoan tanba ema ne'ebé ki'ik ka boot, ne'e kontribuisaun uitoan ka barak, ne'e Estadu iha direitu, ne'e devér, obrigasaun para atu partisipa. Se la partisipa signifika ita ignora ita-nia kombatente balun, ita-nia erói balun. Tanba ne'e maka ami mós rekomenda ba CCLN, wainhira kuandu kombatente ruma mate iha fatin, sira iha devér, obrigasaun para atu marka prezensa. Saudozu partisipa ba luta libertasaun pátria, hahú iha tinan 1972, nu'udar segundu liña iha Laga, to'o tinan 1973, atu muda ba fronteira, saudozu nia maun Afonso troka fali nia fatin. Bainhira saudozu fila husi segundu liña, saudozu asume fali kargu nu'udar kapitaun iha suku Laisorulai, no saudozu mós asume nia kargu hanesan xefe suku Laisorulai de Baixo. Iha tinan 1978, saudozu hetan torturasaun no investigasaun iha Kualama, husi ne'e muda ba suku Buibau. Maibé militár Indonézia kontinua buka tuir nia. Iha tinan 1994, saudozu ho família desloka ba suku Laisorulai no asume fila fali kargu kapitaun, to'o saudozu hakotu nia iis. Saudozu forma família ho Maria Cabral no iha oan na'in neen, feto tolu no mane tolu, mak hanesan Ermelinda Cabral, Júlio Cabral, Agapito Ribeiro Cabral, Paulo falesidu, Verónica Cabral no Zulmira Cabral.